မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15၊ 3 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽူႈတႅမ်ႈတၢင်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၸၢၼ်ႈသူၸဝ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇလႆႈသႄႉၶႃႈ ဝႆႉၵႃႈလၢတ်ႈလွင်ႈတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ သူၸဝ်ႈၵေႃႈယႃႇၽိတ်းၸႂ်ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းလႆႈၵႂႃႇဢဝ်ၶၢဝ်ႇသူၸဝ်ႈ မႃးလၢတ်ႈဢွၵ်ႇၼၼ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ သူၸဝ်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းႁူႉၶႃႈႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ် သူၸဝ်ႈတေၵဵပ်းဝႆႉႁႂ်ႈၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇႁူႉလိၵ်ႈၼၼ်ႉလႆႈႁၼ်ၵႂႃႇၸွမ်းသူၸဝ်ႈႁႃႉၼႆ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈတေဢမ်ႇတွၵ်ႇၸိုဝ်ႈတွၵ်ႇသဵင်ဝႃႈပဵၼ်ၵေႃႉလႂ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈၵႂႃႇၸၼ်ဢဝ်ၶၢဝ်ႇၵေႃႉလႂ်မႃးၼႆၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတိုၼ်းလႆႈဢဝ်ၸိုဝ်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉ ၵေႃႉတႅမ်ႈတၢင်ႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇပၼ်ပႃးတႃႇသေႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းပိူၼ်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈသွင်ႈၶၢဝ်ႇမိူင်းပိူၼ်ႈ ဢၼ်လင်လင်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဢၢင်ႈဢိင်ဢဝ်မႃးဢၢၼ်ႇ ဢဝ်မႃးၽတ်းႁေႃးလူင်း ၼိူဝ်ၾဵတ်ႉပုၵ်ႉ ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ၼိူဝ်ထီႇဝီႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်လၢတ်ႈၸိုဝ်ႈပႃးၵေႃႉတႅမ်ႈတၢင်ႇလႄႈ ၵေႃႉဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇမၼ်းၵမ်းသိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵဝ်တႅမ်ႈတၢင်ႇ ဢိူဝ်ႇ ၼႆ ၵေႃႉၼၼ်ႉၵႂႃႇဢဝ်မႃးၽတ်းႁေႃးၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈမၼ်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇမၼ်းၵျႃႉၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၵျႃႉၼႆ ၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၶွမ်းမဵၼ်ႉလႄႈ ၵူၼ်းၵူတ်းလၢႆႉၵူတ်းသျႄးပၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလႄႈဢွၵ်ႇမႃးပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင် ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသူ ဢၼ်သူၸဝ်ႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၽၢႆႇလိၵ်ႈၽၢႆႇလၢႆးၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈယုၵ်ႉယွင်ႈၼမ်ႉၸႂ်သူၸဝ်ႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈသူ ၸဝ်ႈလိုမ်းဝူၼ်ႉပႅတ်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈၼႃးပၢင်ႇႁဝ်း ၵူၼ်းမိူင်းၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇလႆႈသွၼ်ႁဵၼ်းႁူႉပၢႆးပိင်ႇၺႃႇလႄႈ လိၵ်ႈတႆးလိၵ်ႈမၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈထွမ်ႇသဵင်ဢၼ်ၵေႃႉဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼၼ်ႉ။ ဢၼ်တီႈၶႃႈႁဝ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇလႄႈ လႆႈဢၢင်ႈဢိင်မႃးၶၢဝ်ႇတီႈၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉ လၢတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈလႆႈလၢတ်ႈပႃးၸိုဝ်ႈသူၸဝ်ႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈသူၸဝ်ႈဢမ်ႇပဵင်းပေႃးၸႂ်ၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းပုၼ်ႈသူၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းလႆႈယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမီးၵေႃႉၼိုင်ႈ မိူဝ်ႈဢၼ်တၢင်းၵေႃႈဝႃႈ ၶႃႈႁဝ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇမၼ်းမႃးလၢတ်ႈဢွၵ်ႇ မၼ်းဝႃႈလႆႈသိုဝ်ႉဢဝ်ဢိူဝ်ႈၼႆ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈသိုဝ်ႉဢဝ်ၶႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇထဵင်ၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈၼႆ ၼိုင်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ၶတ်းၸႂ်တႅမ်ႈတၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ်လႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ်လႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယၢမ်းမိူဝ်ႈဢၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ သုၵ်ႉယုင်ႈဢူၼ်ႈၵဝ်းလႄႈ ဢမ်ႇႁူႉ ဢမ်ႇလႆႈတူၺ်းလိၵ်ႈတူၺ်းလၢႆး ဢမ်ႇလႆႈႁူႉလိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈထၢင်ႇလိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူၼ်းမိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်ၼႆႉ လိၵ်ႈလၢႆး တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၵႂႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢၼ်ပဵၼ်လုၼ်ႈၵဝ်ၶႃႈၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းဢွင်ႇၵျွင်းလိၵ်ႈမၢၼ်ႈလၢႆလၢႆၶႃႈ လိၵ်ႈတႆးဢမ်ႇႁူႉသေတူဝ်မီးၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွၼ်းၼွမ်းတီႈဢၼ်သူၸဝ်ႈပၼ်ၾၢင်ႉမႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးသူၸဝ်ႈပၼ်ၾၢင်ႉမႃးၼႆ သူၸဝ်ႈၵူဝ်ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်းၵႂႃႇဢဝ်မႃးဢၢၼ်ႇၽတ်းႁေႃးၼႄၵူၼ်းတင်းၼမ် ႁႂ်ႈလႆႈႁူႉလႆႈယိၼ်းၵႂႃႇၼႆၵေႃႈ ယွၼ်းၼွမ်း ၵဝ်ၶႃႈတေဢမ်ႇၵႂႃႇဢဝ်မႃးပၼ်ထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈတေဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃးၸိုဝ်ႈသူၸဝ်ႈ ၵေႃႉတႅမ်ႈတၢင်ႇ။ ဢၼ်တႅမ်ႈတၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈတေဢမ်ႇဢဝ်ဢွၵ်ႇမႃးၼႂ်းလၢတ်ႈၼိူဝ်လၢႆး ႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၼမ်ပေႃးလႆႈႁူႉလွင်ႈမိူၵ်ႈလိူင်ႈဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉယူႇ။ ဢၼ်သူတႅမ်ႈတၢင်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်းသူ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈပၢႆးပိင်ႇၺႃႇသူမီး ဢၼ်ႁူႉလိၵ်ႈႁူႉလၢႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးႁူႉလိၵ်ႈႁူႉလၢႆးၼႆၵေႃႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈဢဝ်ၼမ်ႉၸႂ်သူၸဝ်ႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈၼမ်ႉၸႂ်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈၵႂႃႇဢဝ်မႃးလၢတ်ႈဢွၵ်ႇ ဢိူဝ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢိူဝ်ႇ ၼႆ ၶဝ်လႅပ်ႈၽိတ်းၸႂ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ၼမ်ႉၸႂ်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ပိုင်ႈဢိင်ဢဝ်ၶၢဝ်ႇသူႁေမႃးလၢတ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်တီႈၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈမၼ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉ ဢၼ်ယူႇတၢင်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈႁေ ဢဝ်ၸိမ်ႈၸွမ်ၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်းၼႃႇ။ ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၼိုင်ႈၵေႃႉၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈႁူႉလွင်ႈတၢင်းပဵၼ်တႄႉမီးတႄႉၼၼ်ႉၼႆ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈလၢတ်ႈၶႃႈလူး။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈပႆၼင်ႈဢဝ်ၶၢဝ်ႇဢၼ်သူတႅမ်ႈတၢင်ႇႁႂ်ႈမႃးလၢတ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇ လၢတ်ႈဝႃႈၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇလၢတ်ႈၵႂႃႇသႄႉၵႂႃႇၼႄဝႃႈၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႉၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈၶၢဝ်ႇၽႂ်လႂ်ႁၢႆၵႂႃႇၼႂ်းလႅင်းၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ်ၼႂ်းၶၢဝ်ႇၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းၼႆႉ ၵေႃႉၼၼ်ႉၶႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢမ်ႇဢဝ်ၼႃႇ။ ၶႃႈႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄ ၼႂ်းဝဵင်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႈ သူၵိုတ်းလွင်ႈသႄႉၼႄးပႅတ်ႈဢိတ်းလူး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ လွင်ႈသႄႉၼႄးၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈၵိုတ်းလႆႈၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သူၸဝ်ႈမႃးသင်ႇ မႃးယွၼ်းဝႃႈ သူၵိုတ်းလွင်ႈသႄႉၼႄးၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၵိုတ်းလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းယူႇၼၼ်ႉၶႃႈလူး သူၸဝ်ႈၵႂႃႇတုၵ်းယွၼ်းႁႂ်ႈၶဝ်ယုတ်းလႄႈ ႁႂ်ႈၶဝ်ၵူတ်ႇလၢင်ႉၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈႁဝ်းၶႃႈ ဢိတ်းၸွင်ႇလႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းယွၼ်းၶိုၼ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ႁိူၼ်းပဝ်ႇႁိူၼ်းႁၢမ်းတႄႉ တေဢမ်ႇမီးယဝ်ႉၶႃႈ တေႃႈလဵဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်လႄႈၼႆ ၵေႃႉဢၼ်လႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈဢွၵ်ႇမႃး ၼႂ်းတိၼ်ၼႂ်းမိုဝ်းၶဝ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇလႆႈယူႇ၊ ၵေႃႉဢၼ်လႆႈယူႇၼၼ်ႉ သမ်ႉဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းလႆႈသၢင်ႈ သမ်ႉမႃးယူႇၶႃႈဢေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၸိူင်ႉၼႆၼႆ ၵဝ်ၶႃႈၶႂ်ႈတုၵ်းယွၼ်းသူၸဝ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈ ၵိုတ်းလွင်ႈသႄႉၼႄးပၼ်ဢိတ်းလူး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵဝ်ၶႃႈၵိုတ်းလႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သူၸဝ်ႈလူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇတုၵ်းယွၼ်းတီႈဢၼ် တီႈၼၼ်ႈၶႃႈၼႃႈ၊ တီႈဢၼ်ၵူၼ်းမိူၵ်ႈၵူၼ်းလိူင်း ႁဵတ်းတေႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈၶဝ်ၵိုတ်းလိုဝ်ႈ လွင်ႈၽဵဝ်ႈမူၺ်ႉ လႄႈ လွင်ႈၵဵပ်းသိုၵ်း ဢထမ်ႇမ တဵၵ်းတဵင်ၼၼ်ႉၼႆႉ ႁႂ်ႈယွၼ်းႁႂ်ႈၶဝ်ၵိုတ်းလိုဝ်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉပႅတ်ႈ ဢိတ်းၼိုင်ႈ ၸွင်ႇလႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ၵိုတ်းလိုဝ်ႈမိူဝ်ႈလႂ်ၼႆ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း တေယဵၼ်ၵႂႃႇ ၼိူဝ်လႅင်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးၼႆႉ ၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢၼ်တူင်ႉၼိုင် တူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း ၵူႈတူင်ႇဝူင်းၵူၼ်းၼၼ်ႉၼႆ တၢင်းဝူၼ်ႉႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းတေၵႂႃႇတၢင်းလဵဝ်ၵၼ်ယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ တၢင်းဝူၼ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ၵဝ်လႅတ်းဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ၵျႃႉဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ၶႅၼ်ႇဢိူဝ်ႈၼႆ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်။ ပေႃးမိူၼ်ၸိူင်ႉ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ဢမ်ႇလႆႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ၊ ၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ဢမ်ႇလႆႈၵျႃႉၼႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈႁူႉၼႃႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈၸၢင်ႈၼႃႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈႁတ်းလၢတ်ႈၼႃႇၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵေႃႉဢၼ်မီးၶၢဝ်ႇ ၵေႃႉဢၼ်တႃႁၼ် လႄႈ ၵေႃႉဢၼ်မီးသူပ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇမႃးႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆ ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၶႃႈၼႄႇ လွင်ႈၼႆႉ။ သူတူၺ်းၶႃႈ မိူင်းပိူၼ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်ပိူၼ်ႈပဵၼ်မိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ၼင်ႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ မၼ်းၵႂႃႇၵေႃႉဢဝ်ၶၢဝ်ႇမႃး ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းၵႂႃႇဢဝ်ၶၢဝ်ႇ မၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇ တီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈ မၼ်းၼင်ႈႁေလၢတ်ႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ ၵေႃႉဢၼ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၶၢဝ်ႇလႄႈ ၵေႃႉဢၼ်ၼင်ႈဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵေႃႉလဵဝ်ၵၼ်၊ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းပဵၼ်မူႇၸုမ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်မူႇၸုမ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်။ ၵေႃႉၼိုင်ႈၵႂႃႇႁႃၶၢဝ်ႇ ၵေႃႉၼိုင်ႈၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃးၼင်ႈလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵေႃႉဢၼ်ၼင်ႈလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇၼၼ်ႉ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႃၶၢဝ်ႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈၼႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းတေလၢတ်ႈၼႄ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်သူၸဝ်ႈဝႃႈ ၶၢဝ်ႇၵဝ်ဢိူဝ်ႈ ၵဝ်တႅမ်ႈတၢင်ႇဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ႁူႉဢိူဝ်ႈ ၵဝ်ႁၼ်ဢိူဝ်ႈၼႆ တင်းဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈၼင်ႈႁေလၢတ်ႈ တင်းဢၼ်သူၸဝ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇ မီးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇႁေ တႅမ်ႈတၢင်ႇ သူၸဝ်ႈၶိုၼ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းဝႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၼၼ်ႉ ၵေႃႉဢၼ်တႅမ်ႈလိၵ်ႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းပွင်ႇၸႂ်ၼမ်ႁႃႉ၊ ၵေႃႉဢၼ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼၼ်ႉ ၵူၼ်းပွင်ႇၸႂ်ၼမ်ႁႃႉၼႆ ၶိုၼ်းၵႂႃႇထတ်းတူၺ်းတီႈၼႆႈၽွင်ႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်တီႈဝႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵူႈၵေႃႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵူႈတီႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈလွင်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈၸိူဝ်ႉ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉလွႆ ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆး ဢမ်ႇဝႃႈပီႈၼွင်ႉၶၢင် ပီႈၼွင်ႉၶျၢင်း ပီႈၼွင်ႉယၢင်း ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈထွမ်ႇၵႂၢမ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈလႆႈၼၼ်ႉ ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁေႃးလႄႈ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်လိၵ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈဢေႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်တႅမ်ႈတၢင်ႇၶၢဝ်ႇသေၼႆႉ ႁၢင်ႈသဵတ်ႈလၢႆၶၢဝ်ႇၶဝ်ၼႃႇၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၽိတ်းၸႂ်ၵဝ်၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၵႂႃႇဢဝ်ၶၢဝ်ႇသူၸဝ်ႈမႃးဢၢၼ်ႇၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈမီးၶၢဝ်ႇၶွင်ၵဝ်ယူႇၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽႂ်ၵိၼ်ထူၼ်ႈၵေႃႈ တွင်ႉမၼ်းတေၶူၼ်ႉဝႆႉၶႃႈၼႃႈ၊ ၽႂ်ဢမ်ႇၵိၼ်ထူၼ်ႈၵေႃႈ တွင်ႉယႃႇပေၶူၼ်ႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈယူႇၼႆႉၼႆႉ ပၢႆးဝူၼ်ႉတၢင်းၸဵၼ်းၸႃးႁဝ်းၶႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉပိူင်ႈၵၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇတႄႉ ဢမ်ႇႁတ်းတၵ်ႉသဵင်၊ ပေႃးႁဝ်းၼင်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းဢဝ်ၵၼ်တႄႉ ပဵၼ်တီႈပဵၼ်မၢင်ႇ ပဵၼ်တေႃးသ မေႃးႁ တေႃႇၵၼ်တႃႇသေႇ။ ၸွင်ႇၸႂ်ႈၶႃႈႁိုဝ်။ တူၺ်းၶႃႈလႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈလွင်ႈသင်သေဢမ်ႇဝႃႈၼႃႈ ပေႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းဢမ်ႇတၵ်ႉသဵင်ၶႃႈ၊ ပႆယုမ်ႉယုမ်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇ ပၼ်ပိူၼ်ႈၵႂႃႇၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၼင်ႇၵၼ်တႄႉ ၵဝ်ဢမ်ႇပၼ်မႂ်းလူး၊ ၵဝ်ဢမ်ႇပၼ်ဢၶႂၢင်ႉမႂ်းလူး၊ မႂ်းမႃးဢဝ်ၵႂႃႇႁႂ်ႈသင်၊ မႂ်းမႃးဢဝ်ၵႂႃႇၸႂ်ႉႁႂ်ႈသင် ၶွင်ၵဝ်လူး။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၵျၢင်ႉတၢင်းယၢမ်ႈတႆး။ ပေႃးပဵၼ်ပိူၼ်ႈတႄႉ ယုမ်ႉယုမ်ႉၶူဝ်ၶူဝ် ဢဝ်ၶႃႈလႄႈ ဢဝ်ၵႂႃႇၶႃႈလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ဢၵျၢင်ႉတႆးၶႃႈ။ ႁၼ်လီၶိူဝ်းပိူၼ်ႈသေ သမ်ႉၶိုၼ်းထၢင်ႇလဵၵ်ႉၶိူဝ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်တႆးၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇလၢတ်ႈငၢဝ်းလႄႈ ဢၼ်သူယူႇဢမ်ႇႁတ်းဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၵႂၢမ်းသင် ႁၢမ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇ ၼႃႈၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉသူၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းတၢင်ႇ ၼႃႈၵူၼ်းၼႃႈၵၢၼ်သင်သေၼၼ်ႉ သမ်ႉမႃးၼႄဝႃႈ ပိူၼ်ႈသႄႉၼႄးဢိူဝ်ႈ၊ ယႃႉၼႂ်းၵႄႈၵၢင်မၼ်းဢိူဝ်ႈ၊ ၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇ ၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၵေႃႈၶႃႈဝႃႈ။ သူၼၼ်ႉၼႃႇ လီလႆႈၵိုတ်းလိုဝ်ႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းဢၼ်ႁတ်းပျႃးၼႃႈပျႃးတႃ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဢၼ် ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈႁူႉ ၵူၼ်းသိုၵ်းၵေႃႈႁၼ် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢမ်ႇလီလႆႈၵိုတ်းလိုဝ်ႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈၵိၼ်လႃႇၶႃႈငိုၼ်းလိူၼ်ၶႃႈလူး။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇၼႆႉ ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁၵ်ႉၽႃႇသႃႇ ႁၵ်ႉသႃႇသၼႃႇ ႁၵ်ႉၵူႈၵေႃႉ ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ဢၼ်ယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၽႅၼ်ႇလိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်ၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပေႃးလႆႈထွမ်ႇ လႆႈႁူႉ လႆႈယိၼ်းၵွၼ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵူၺ်း လွင်ႈၵူၼ်းႁဵတ်းၶၢဝ်ႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈလႆႈၵိၼ်ငိုၼ်းလိူၼ်၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈမီးငိုၼ်းလိူၼ်၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈလႆႈၵႂႃႇဢဝ်ငိုၼ်းလိူၼ် ၵႂႃႇထုၵ်ႇငိုၼ်းလိူၼ် တီႈၼၼ်ႈတီႈၼႆႈ။ ဢၼ်လႆႈၸႂ်ႉငိုၼ်းလိူၼ်ၼႆႉ ၶၢႆႁႅင်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လႅၵ်ႈငိုၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ သူတူၺ်းလူး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၶၢဝ်ႇလင်လင် လၢႆၶၢဝ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇလင်လင် ၼႂ်းၸိုဝ်ႈသဵင်တႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ၊ လွင်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ လွင်ႈသိုဝ်ႈသႂ် လွင်ႈပိူၼ်ႈၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင်တႆးႁဝ်း လွင်ႈပိူၼ်ႈပေႉၵိၼ်တႆး လွင်ႈပိူၼ်ႈဢထမ်ႇမႃႉ ၵဵပ်းသိုၵ်းလႄႈ ႁႅမ်တၢႆၵူၼ်းတႆးႁဝ်း ၶဝ်ႁတ်းလၢတ်ႈယူႇႁႃႉၼႆ ဢမ်ႇႁတ်း။ သူတေၵႂႃႇပၼ်ႁႅင်းၸုမ်းၼၼ်ႉႁႃႉ၊ သူတေၵႂႃႇပၼ်ႁႅင်းၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈလွင်ႈတႄႉၼၼ်ႉႁႃႉၼႆ။ ၵေႃႈလွင်ႈၶွင်သူၼၼ်ႉ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဝႃႈသင်။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်သူၸဝ်ႈမႃးတုၵ်းယွၼ်းဝႃႈ ၵိုတ်းပၼ်လွင်ႈသႄႉၼႄးလႄႈ ၵိုတ်းလႆႈၶႃႈ ၵိုတ်းလႆႈၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ သူၸဝ်ႈၶိုၼ်းၵႂႃႇတုၵ်းယွၼ်းဝႃႈ ယႃႇၵဵပ်းသိုၵ်းလႄႈ ယႃႇႁႂ်ႈမီးၵူၼ်းမိူင်းပၢႆႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ်ၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းဢိူင်ႇ ယႃႇႁႂ်ႈသိုၵ်းတၢင်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းမႃးပေႉၵိၼ်။ ပေႃးၶဝ်ႁဵတ်းလႆႈၵႃႈၼႆႉၵူၺ်းၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးၼၼ်ႉ တိုၼ်းယုမ်ႉယုမ်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်းလၢတ်ႈၶၢဝ်ႇဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇၸွႆႈထႅမ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ၵဝ်ၶႃႈၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းႁပ်ႉဢဝ်လွင်ႈတၢင်းလႃႇလႄႈ လွင်ႈဢၼ်ပိူၼ်ႈတေဢဝ်ၽႃႇတိၼ်မႃးတမ်းၼိူဝ်ႁူဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ၼႃႈ။ ၶိုၼ်းဝူၼ်ႉတူၺ်းလီလီၶႃႈ လွင်ႈတၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇဢၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇဢၼ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်းႁဝ်း မုၵ်ႉၸုမ်းၼၼ်ႉ မုၵ်ႉၸုမ်းၼႆႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵဝ်ၶႃႈပေႉလီၶႂ်ႈၶူဝ်။ လွင်ႈတႄႉဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ၊ လွင်ႈပိူၼ်ႈပေႉၵိၼ်တႆးဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ၊ လွင်ႈပိူၼ်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇတႆးဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ၊ လွင်ႈပိူၼ်ႈတီႉမတ်ႉတႆးဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ။ ၸႃႉၼႆႉႁႃႉ လီလႆႈပၼ်ႁႅင်းၶဝ်၊ ၸႃႉၼႆႉႁႃႉ လီလႆႈယုၵ်ႉယွင်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇ ပဵၼ်ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇလူင် ဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး လီလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ် ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇတၼ်းၵႂႃႇတတ်းတေႃႇ ဢဝ်ပုင်ႇပိူၼ်ႈမႃးတၢင်ႇၶၢင်ႈၶႃႈႁဝ်းႁေလၢတ်ႈ လႅဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်လူင်းၼႂ်းယူႇထုပ်ႉၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်တူဝ်ၵဝ်ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးၼင်ႈႁေလၢတ်ႈၼႆႉ။ ၵဝ်ၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈယူဝ်းယူဝ်း၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၵႂႃႇဢဝ်ၶွင်ၽႂ်မႃးၵဵဝ်ႇၶွင်ႈသွၵ်ႈ ၼႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၸၢၼ်ႈမႃးဢဝ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈၸၢႆးဝၼ်းၵႂႃႇလူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵမ်ႈၽွင်ႈမီးၼမ်ႉၸႂ်သေ ၸႂ်ၼႃႇ ၽိူၵ်ႇသိုၼ်ႇၶဝ်သႂ် ၼပ်ႉယမ်ၼပ်ႉထိုဝ်ၵၼ်ႁေဝႃႈ မႃးယွၼ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈၸၢႆးဝၼ်းမႃးလူင်းၼႃႈၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇပၼ် ၶႃႈဢမ်ႇဝႃႈ ဢဝ်ၶႃႈလႄႈပီႈ ဢဝ်ၶႃႈလႄႈၼွင်ႉ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းၶီႈထီႇ၊ ၵဝ်ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းႁုင်ၶဝ်ႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၼိုင်ႈသွင်ၵမ်းၵူၺ်းတႄႉ လၢတ်ႈဢွၵ်ႇသူပ်းယုမ်ႇယၢပ်ႇၵႃႈႁိုဝ်ၵေႃႈ ၶႃႈယုမ်ႇၼေႃႈ ၸၢၼ်ႈၶႂ်ႈလႆႈ ၼႃႈ။ ပေႃးၶႃႈမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်းၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၼႂ်းငဝ်းလၢႆးဢၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ယူႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းသမ်ႉႁဵတ်း၊ ဢၼ်လီႁဵတ်းသမ်ႉဢမ်ႇႁဵတ်း၊ ဢၼ်ဢမ်ႇလီၶိုင်သမ်ႉၶိုင်၊ ဢၼ်လီၶိုင်သမ်ႉဢမ်ႇသၢင်ႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သင်ၵႂႃႇယဝ်ႉ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈၶႂ်ႈႁၼ် တီႈၵိူဝ်းၵုမ်ႇ တီႈၵူၼ်းတႆးသုမ်ႁူဝ်ၵၼ် တီႈၵူၼ်းတႆးၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆႉ ၼႃႈ ၼိုင်ႈ ပၢင်ပွႆး၊ သွင် ပၢင်တေႃႇလွင်း ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ။ သွင်ပၢင်ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တႆးႁဝ်းၶႃႈလၢႆလၢႆဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈပွႆးသင်သေဢမ်ႇဝႃႈၼႆႉ ပွႆးၸၵႃႇပွႆးၼႆႉ တႆးႁဝ်းတိုၼ်းၽွမ်ႉၵၼ် ဢွၼ်ၵၼ်သႂ်ႇၶူဝ်းတႆးမႂ်ႇ လိူမ်ႈယိုတ်ႈယိုတ်ႈယၢတ်ႈယၢတ်ႈ ပေႃးဝႃႈတေတႄႉတႄႉၼႆႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ သိူဝ်ႈၶူဝ်းၼၼ်ႉမႂ်ႇယၢတ်ႈယၢတ်ႈ ၶဝ်ႈတႃႇတေသႂ်ႇမေႃႈၶဝ်ႈ ၵူၺ်းတမ်းပႆႇပဵင်းပေႃးတဵမ်ထူၼ်ႈ။ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈဢဝ်တၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်းႁၢင်ႈလီဝႆႉ တၢင်းၼႂ်းမၼ်းတႄႉၵေႃႈယဝ်ႉ တၢင်းၼွၵ်ႈမၼ်းလႅင်ယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈတၢင်းၼႂ်းမၼ်းသမ်ႉလမ်မိူၼ်မၢၵ်ႇၶီႈၵႃၼၼ်ႉ တႆးႁဝ်းၵမ်ႈပႃႈၼမ်တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမီးပိူၼ်ႈဢမ်ႇၵျႃး ၵူၼ်းၵျႃးၼၼ်ႉမၼ်းဢမ်ႇမီး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၢၼ်ႇတႄႉၶႃႈဢေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ်တွင်းဝႆႉၶႃႈ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၼႆႉ ၼႃႈ။ ၵူၼ်းမီးၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁဵတ်းႁၢင်ႈႁဵတ်းၽၢင်ၶႃႈ၊ ၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉၼၼ်ႉ မၼ်းႁဵတ်းႁၢင်ႈႁဵတ်းၽၢင် မၼ်းၶတ်းၸႂ်ႁဵတ်းႁၢင်ႈႁဵတ်းၽၢင် တႃႇမၼ်းတေႁၢင်ႈလီမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၼႅတ်ႈၶတ်းၸႂ်ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၶတ်းၸႂ်တၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉဢႃႇ မၼ်းၵိူတ်ႇမႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ယဝ်ႉ ၵႃႈမၼ်းၶႂ်ႈႁၢင်ႈလီလႆႈၶႃႈၼႃႇ မၼ်းႁၢင်ႈလီတႂ်ႈမုၼ်ႈပႅင်ႈၽွင်ၸိူဝ်းၼႆႉပႆႇ တူဝ်တႄႉမၼ်းတႄႉ တိုၼ်းမိူၼ်ၵဝ်ႇယူႇၼၼ်ႉၶႃႈ ၼႃႇ။ ၵေႃႉဢၼ်ႁၢင်ႈလီၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈသဵင်ႈၵႃႈမုၼ်ႈၵႃႈပႅင်ႈသင်သေဢိတ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈသဵင်ႈၵႃႈမုၼ်ႈၵႃႈပႅင်ႈၵႃႈၽွင်သင်သေဢိတ်း မၼ်းဢမ်ႇႁဵတ်းႁၢင်ႈႁဵတ်းၽၢင်ၵေႃႈ မၼ်းတိုၼ်းႁၢင်ႈလီဢႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၵမ်ႈပႃႈၼမ် မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမီးပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈၼမ်ၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၸႂ်ႉၵႂႃႇ မၼ်းပႆႇထုၵ်ႇတီႈမၼ်း မၼ်းပႆႇမႅၼ်ႈတီႈမၼ်းၶႃႈ။ မၼ်းမိူၼ်တင်းၵူၼ်းႁၢင်ႈၸႃႉလႄႈ ၵူၼ်းႁၢင်ႈလီၼႆႉ ၵူၼ်းမီးပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉ ဢၼ်ၶဝ်ႁူႉၼၼ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉတေႁဵတ်းဢၼ်ၶဝ်ဝူၼ်ႉလႆႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၶဝ်မီးပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇႁေ တႃႇတေၸၼ်ဢဝ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ၶိုၼ်ႈမႃးတီႈသုင် လႄႈ တေဢွၼ်ၵၼ်ၸုင်ၸၼ်ဢဝ်ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပူၼ်ႉလွတ်ႈဢွၵ်ႇတႂ်ႈၶီႈၶႃႈပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ၸႃႉဢၼ်မီးၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉဢေႇၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ဢေႇလႄႈ ဢမ်ႇပေႉလႆႈၵူၼ်းလႅတ်းပၢႆး မီးပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇၶဝ် ဢၼ်ဢမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းႁွႆး ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉယူႇပႃႈတႂ်ႈပိူၼ်ႈယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းယႂ်ႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉဝႃႇတႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸဝ်ႈသိုၵ်းလူင်ၸၢႆးသူႉ လူမ်းလူင်ၼႂ်းတပ်ႉၸုမ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး လၢတ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈၸႂ်ႉဝႃႇတႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇႁေ ၵႂႃႇပေႉၵိၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းဝႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်း RCSS ႁိုဝ် ၸုမ်းႁူဝ်ပဝ်ႈလူင်ၸဝ်ႈယွတ်ႈသိုၵ်းၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈႁပ်ႉလႆႈၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႃႈ။ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈလႆႈၸႂ်ႉဝႃႇတႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇ ၵႂႃႇတဵၵ်းတဵင်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉ တူၺ်းၶႃႈလႄႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉလွႆမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း၊ ပီႈၼွင်ႉလႃးႁူႇမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း၊ ပီႈၼွင်ႉလီႇသေႃးမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း၊ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢၵ်ႇၵႃႈၵူၼ်းမိူင်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၵၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းပဵၼ်ပီႈဢွၵ်ႇၼွင်ႉပဵၼ်ၵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၶႃႈလူး၊ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈလူး ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉဝႃႇတႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇၼၼ်ႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သိုၵ်းလွႆ TNLA ၸွင်ႇၸႂ်ႉဝႃႇတႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းလွႆၶဝ် ပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႄႇ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ် SSPP ဝႃႈ ၼႃႈတီႈပွတ်းႁွင်ႇ ပဵၼ်ၼႃႈတီႈႁဝ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇၵုမ်းၵမ် ဢိူဝ်ႈၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းပႃႈတႂ်ႈသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸွင်ႇတုၵ်ႉၶၶႃႈႁိုဝ်။ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈပၼ်ပႃးထႅင်ႈၶႃႈလႄႈ၊ ၶိုၼ်းတွပ်ႇပၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၽွင်ႈၶႃႈလႄႈ၊ ၸႂ်ႈႁိုဝ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်တႆးၼႆႉ ၸွႆႈၵၼ်ႁဵတ်း ၸွႆႈၵၼ်သၢင်ႈ ၸွႆႈၵၼ်ႁၢင်ႈ ၸွႆႈၵၼ်ပွင်။ ဝၼ်းၼိုင်ႈမႃး ႁဝ်းတိုၼ်းထွင်ထိုင်တီႈဢၼ်ယိူင်းမၢႆႁဝ်းပႂ်ႉယူႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်သူႁဵတ်းယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်သူဢၢပ်ႈသူပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၶုၼ် ႁႂ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်ယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ ယိူင်းဢၢၼ်းၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈ ဢဝ်မေးၼွႆႉ၊ သွင် မီးမေးၼမ်၊ သၢမ် မီးမေးၼမ်ယဝ်ႉ တႃႇတေႁႃလဵင်ႉလုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေးၼၼ်ႉ ၵဵပ်းၶွၼ်ႇ ယွၼ်းၶဝ်ႈ ၵဵပ်းသိုၵ်း။ ဢမ်ႇၵဵပ်းသိုၵ်းဢမ်ႇလႆႈ၊ ႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းၵႂႃႇသႂ်ႇသၢင်ႈ၊ ဢဝ်ငိုၼ်းၵႂႃႇသႂ်ႇသၢင်ႈ တႃႇတေဢဝ်မႃးငိုၼ်းၼၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းၵွင်ႈႁႅၼ်ႇၶဵဝ်ႈငႃး တႃႇတေပိၼ်ႇပၢႆႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ ႁႂ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ သမ်ႉဢဝ်ၵႂႃႇၸႅၵ်ႇၽႄပၼ်လုၵ်ႈမေး လုၵ်ႈလၢင်းၼၢင်းမေး ၼိုင်ႈၵေႃႉ သွင်ၵေႃႉ သၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄး တမ်းပႆႇလႆႈၵိၼ်ၵွၼ်ႇၶႃႈၼႆႉ၊ ဢဝ်ၵႂႃႇလဵင်ႉလုၵ်ႈမေးလၢႆလၢႆၵူၺ်း။ ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ၵူၼ်းလူင် ဢၼ်ဝႃႈပဵၼ်ၸဝ်ႈပဵၼ်ၶုၼ် ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈႁိုဝ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ ၶိုၼ်းမႃးတွၵ်ႇၼႃႈၽႃႇၶၢဝ်ၸၢႆးဝၼ်းတူၺ်းလူးၼႃႈ၊ မႃးတွၵ်ႇပၼ်ၼႃႈၽႃႇၶၢဝ်ၸၢႆးဝၼ်းၼႆႉလႃႈ ဝႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈႁဵတ်း ဢၼ်တီႈသၢင်ႈယူႇ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းပႆႇထုၵ်ႇတီႈ၊ မၼ်းသၢင်ႈပႆႇထုၵ်ႇတၢင်း။ တႃႇႁဝ်းတေပူၼ်ႉလွတ်ႈဢွၵ်ႇတႂ်ႈၶီႈၶႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼႆၸိုင် ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈဢဝ်လၢႆးၵတ်းယဵၼ် ႁႂ်ႈၵႄႈလိတ်ႈၵႂႃႇ။ ဢဝ်လၢႆးၵတ်းယဵၼ် ႁႂ်ႈၵႄႈလိတ်ႈၵႂႃႇ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇၼႆ လူဝ်ႇလႆႈဢဝ်ၵၢၼ်မိူင်းၶဝ်ႈၵႄႈလိတ်ႈဢႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢဝ်ၵၢၼ်သိုၵ်းၵႄႈလိတ်ႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁၼ်ယူႇတႂ်ႈတႃၼႃႇ။ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်၊ ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တုၵ်ႉၵိၼ်း ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ။ သိုၵ်းလွႆ မႅၼ်ႈႁႅၼ်ႇၵျၢမ်းၼမ် ႁၼ်ၸႂ်ႈၶႃႈၼႄႇ။ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ် ဢၼ်ၵႆႉဢိုင်ႇၼိုင်ႈဢၢင်ႇလၢင်ႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶဝ် ႁၼ်ယဝ်ႉယူႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇပႆႇၶႂ်ႈလၢတ်ႈၵူၺ်း။ ဢၼ်ၶဝ်တၢႆၵႂႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈတၢႆတႅၼ်းၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ငိူဝ်ႈလူးၼႃႇ။ ၶဝ်ထၢင်ႇဝႃႈ တေလႆႈမီးၼႃႈတီႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၵွၼ်းၶေႃလႄႈ တႃႇတေပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶဝ် တေလႆႈယူႇၵတ်းယူႇယဵၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ယုမ်ႇၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ဢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢမ်ႇမႅၼ်ႈတီႈ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်ၶဝ်ၶႂ်ႈႁဵတ်း ဢၼ်ၶဝ်ၶႂ်ႈလႆႈယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ မိူင်းလွႆဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ မိူင်းတႆးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢၼ်ယူႇႁူမ်ႈၵၼ်မႃး။ မိူင်းလွႆဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမီး၊ မိူင်းဝႃႉၵေႃႈဢမ်ႇမီး၊ မိူင်းပဢူဝ်းဢမ်ႇမီး၊ မိူင်းပလွင်ႈဢမ်ႇမီး၊ မိူင်းလီႇသေႃးဢမ်ႇမီး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ မိူင်းတႆးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမိူင်းတႆး တေလႆႈယူႇၸုမ်းလဵဝ် ယူႇၵေႃႉလဵဝ် ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တႆးဝႃႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းယူႇၽႅၼ်ႇလိၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈဢွၵ်ႇၼွင်ႉပဵၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉဝၢၼ်ႈလွႆ ဝၢၼ်ႈၼႆႉဝၢၼ်ႈတႆး၊ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႃးၶိုၼ်ႈၵျွင်းလင်လဵဝ်၊ ႁဝ်းမႃးၵိၼ်ၼမ်ႉႁူမ်ႈတဝ်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈႁူမ်ႈမူႇၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၵႃႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ယွၼ်ႉသင်လႃႇ၊ ပဵၼ်ယွၼ်ႉၵူၼ်းငိူဝ်ႈၶႂ်ႈမီးဢႃႇၼႃႇ၊ ၵူၼ်းမီးပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇၶႂ်ႈမီးငိုၼ်း၊ ၸႃႉၼႆႉ ႁႄႉလွၵ်ႇလႅၼ်လုၵ်ႈလွၵ်ႈလုၵ်ႈလၢၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈသွၼ်ႁဵၼ်း ၵၢၼ်သွၼ်ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇၼၼ်ႉ ၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ပေႃးၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ သမ်ႉတေၽိတ်းသူၸဝ်ႈထႅင်ႈၵဝ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႆ။ သင်ဝႃႈႁိုဝ်လႃႇ၊ မၼ်းယူႇတီႈဝႃႈ ပၢႆးဝူၼ်ႉဢၼ်တေပဵၼ်ယူႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် မီးၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ယူႇတီႈၽၢႆႇပူၵ်းပွင်၊ ယူႇတီႈၽၢႆႇၵူၼ်းမိူင်း တေလႆႈႁူႉ တေလႆႈႁၼ် တေလႆႈပွင်ပၼ်ဝႃႈ ၵၢၼ်ႁိူဝ်ႈႁိူင်းၼႆႉ တေလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်မိူင်းႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၼၼ် ၵၢၼ်ႁိူဝ်ႈႁိူင်းၼႆႉ တေလႆႈၵႂႃႇၸၼ်ဢဝ်ၽူႈၶဵၼ်မႃးႁဵတ်းပၼ်ႁဝ်းႁႃႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်း မၢင်တပ်ႉသိုၵ်းၼၼ်ႉ ၸွင်ႇတေတွပ်ႇလႆႈၶႃႈႁိုဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေမႃးၽတ်းႁေႃးၼႄပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ဢိတ်းဢွၼ်ႇ ဢွတ်းပွတ်းဢွၼ်ႇ တွၼ်ႈၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ႁွင်ႈၵၢၼ်ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇ ပၢႆးပိၺ်ႇၺႃႇ တႃႇငဝ်ႈငုၼ်း ပၢႆးၵမ် ဢီႈသင်ဢေႃႈ မူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ မၢႆၵပ်းသိုပ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ မီးပႃးပိူဝ်ႇထူဝ်းႁႄႉၼႆႉႁႄႉ။ ၸႅၵ်ႇပိုၼ် လိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ တႃႇသွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈ ၼပ်ႉယမ်ထိုင်သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၸုမ်းၵေႃလိၵ်ႈလၢႆးလႄႈၾိင်ႈငႄႈတႆး လႄႈၾိင်ႈငႄႈတႆး ၽၢႆႇဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈၸၼ်ႉၸၼ်ႉတင်းသဵင်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ်လိၵ်ႈလၢႆးလႄႈၾိင်ႈငႄႈႁဝ်း တေဢမ်ႇႁၢႆသေ တေတိူဝ်းတွၼ်းၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ ႁိူဝ်ႈႁိူင်းၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ယၢမ်ႈပိုတ်ႇပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈသိုပ်ႇပိုတ်ႇၽုၺ်ႇၵႂႃႇ၊ ဢၼ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈပိုတ်ႇၽုၺ်ႇၵေႃႈ တေလႆႈပိုတ်ႇၽုၺ်ႇၵႂႃႇ ၵူႈဝၢၼ်ႈ ၵူႈဢိူင်ႇ ၵူႈတီႈ ၼၼ်ႉ ယွၼ်းပိုင်ႈဢိင် ၼိုင်ႈ သင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ၊ သွင် ၸုမ်းၵေႃလိၵ်ႈလၢႆးလႄႈၾိင်ႈငႄႈတႆး၊ သၢမ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း၊ သီႇ ၽၢႆႇတပ်ႉၽၢႆႇဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵူႈၸၼ်ႉၸၼ်ႉ၊ ႁႃႈ ၸုမ်းၸွႆႈထႅမ်တူင်ႇဝူင်းၵူၼ်း ႁဝ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼင်ႇႁိုဝ် ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉ ၵူၼ်းၵူႈတီႈ ႁႂ်ႈႁူႉလိၵ်ႈမေႃလူ မေႃလူမေႃတႅမ်ႈၼၼ်ႉ ၶႅၼ်းတေႃႈပဵၼ်ပၢႆႈၸွႆႈထႅမ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ပိုတ်ႇၽုၺ်ႇပၢင်သွၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈၵႂႃႇသေၵမ်းၼႆ ၸင်ႇလႆႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ တိုၵ်းသူၼ်းမႃးယူႇၼင်ႇၼႆ။ ၸုမ်းပွင်ၵၢၼ်ႁွင်ႈၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇငဝ်ႈငုၼ်းၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ငဝ်ႈငုၼ်းပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ လွင်ႈၼႆႉၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းၸွမ်းငဝ်းလၢႆး ဢၼ်ပိူင်ပဵၼ်တႄႉမီးတႄႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးဝၢၼ်ႈမီးမိူင်း ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးလိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ၸုမ်းဢၼ်တင်ႈတပ်ႉသိုၵ်းမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ထိုင်မႃးပၢၼ်လုၵ်ႈပၢၼ်လၢၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေႁႂ်ႈလႆႈသွၼ်ၼႂ်းႁူင်းႁဵၼ်းတႆး ပဵၼ်လိၵ်ႈလၢႆး ပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၶၢဝ်းမႆႈၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႄႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈၶႂ်ႈထၢမ်တူၺ်းဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ဝႃႈငဝ်ႈငုၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ငဝ်ႈငုၼ်းတႃႇတေ ၵူၼ်းမိူင်း တႃႇတေလႆႈပိုင်ႈဢိင်ၸႂ်ယႂ်ႇႁႃႉ၊ ဢမ်ႇၼၼ် တႃႇတေႁႂ်ႈပဵၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်း ဢၼ်လူဝ်ႇလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၵူၼ်းမိူင်းႁႃႉၼႆ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈၶႂ်ႈထၢမ်ထႅင်ႈတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမၼ်းမီးဢွၵ်ႇမႃးၼႆၵေႃႈ လွင်ႈဢၼ်ၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈထၢမ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေမီးၼမ်မႃးတိၵ်းတိၵ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ႁဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းယႂ်ႇ ႁဝ်းမီးလိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပေႇ ႁဝ်းမီးၾိင်ႈထုင်းသႃႇသၼႃႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ႁဝ်းသမ်ႉတေလႆႈၵႂႃႇယူႇတႂ်ႈ ၽႃႇတိၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၶဝ်ႁေ၊ သမ်ႉတေယွမ်းႁဵတ်းၶီႈၶႃႈၶဝ်ႁေ ၶိုၼ်းၽဵဝ်ႈမွတ်ႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းတူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇ မႃးႁဵတ်းၶဵင်ႇၵၼ်ယူႇၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တေမီးၽွၼ်းလီသင်တႃႇႁဝ်းၶႃႈ။ ဢၼ်သွၼ်ပၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၵေႃႈတႄႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈယုၵ်ႉယွင်ႈယူႇ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၸုမ်းငဝ်ႈငုၼ်း၊ ပဵၼ်ၸုမ်းသင်ႇၶႃႇလႄႈ ၸုမ်းၾိင်ႈငႄႈတႆးၶဝ် လိၵ်ႈလၢႆးလႄႈၾိင်ႈငႄႈတႆး၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတပ်ႉငဝ်ႈငုၼ်းဝၢၼ်ႈႁႆးၶႃႈ။ လၢတ်ႈသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မေႃသွၼ်ၸဝ်ႈၶူးႁဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ လီလႆႈယုၵ်ႉယွင်ႈ ဢဝ်ၼမ်ႉၸႂ်ၶဝ်ၸဝ်ႈတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယုၵ်ႉယွင်ႈဢဝ်ၼမ်ႉၸႂ်ၶဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ၊ ဢမ်ႇမီးငိုၼ်းလိူၼ်ၵိၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉသွၼ်ပၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ် လိၵ်ႈလၢႆးပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ လွၼ်ႉလွၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈၼေႃႈ ၶႃႈတေမႃးတူၺ်းပၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ မဵဝ်းဢၼ်လီႁဵတ်းဢမ်ႇႁဵတ်း မဵဝ်းဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းသမ်ႉႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈၶူဝ်တဵင်ႈၵႂႃႇမၢင်ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းသိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SPP ၶႃႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉ ၸွႆႈထႅမ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ၵဵပ်းထူဝ်ႇႁႄႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ တီႈႁႆႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ၼႃႈတီႈၶွင်ၵူၼ်းသိုၵ်းယူႇႁႃႉ။ သမ်ႉပႃးၵွင်ႈသပ်းလင်ႁႂ်ႈဝႃႈ ထၢမ်ဝႃႈၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈၽၼ်းထူဝ်ႇႁႄႉၼႆဝႃႈၼေႃႈ။ ၵူဝ်ထူဝ်ႇႁႄႉၶဝ်ႈတႃၶႃႈယူႇၼေႃႈ ဢဝ်ၵွင်ႈပႃးဝႆႉတၢင်းလင်ႁႂ်ႈ ပေႃးဝႃႈ ထူဝ်ႇႁႄႉၼၼ်ႉ ႁၼ်ၵွင်ႈၵေႃႈ ယူႇမၼ်းႁတ်းတႅၵ်ႇၶဝ်ႈတႃၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ဝႃႈဢၼ်လီႁဵတ်းဢမ်ႇႁဵတ်း ဢၼ်ဢမ်ႇလီႁဵတ်းသမ်ႉႁဵတ်းၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းသမ်ႉၽိတ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ ယိၼ်းၸူမ်းလႄႈ မႂ်ႇသုင်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ။